ຄະນະຜູ້ແທນລາວເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມສະພາສິດທິມະນຸດຄັ້ງທີ 60 ຢູ່ເຊີແນວ ປະເທດສະວິດ ໃນລະຫວ່າງວັນທີ 25 ຫາ 26 ກັນຍາ 2025 ນີ້, ຄະນະຜູ້ແທນ ສປປ ລາວ ນຳໂດຍທ່ານ ດາວີ ວົງໄຊ ເອກອັກຄະລັດຖະທູດຜູ້ຕາງໜ້າຖາວອນແຫ່ງ ສປປ ລາວ ປະຈຳຫ້ອງການ ສປຊ ແລະ ອົງການຈັດຕັ້ງສາກົນອື່ນໆ ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມສະພາສິດທິມະນຸດຄັ້ງທີ 60 ຢູ່ເຊີແນວ ປະເທດສະວິດ ໃນວາລະການຮັບຮອງເອົາບົດລາຍງານຜົນການທົບທວນປະຈຳໄລຍະ UPR ຮອບວຽນທີສີ່ ຂອງ ສປປ ລາວ. ໃນໂອກາດດັ່ງກ່າວ, ທ່ານເອກອັກຄະລັດຖະທູດໄດ້ຕາງໜ້າລັດຖະບານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ນຳສະເໜີບົດລາຍງານໂດຍຫຍໍ້, ໂດຍເນັ້ນເຖິງບົດບາດຄວາມສຳຄັນຂອງກົນໄກ UPR ຂອງສະພາສິດທິມະນຸດ ໃນການສົ່ງເສີມ ແລະ ປົກປ້ອງສິດທິມະນຸດໃນປະເທດສະມາຊິກ ສປຊ ຢ່າງສ້າງສັນ, ເປັນທຳ, ສະເໝີພາບ ແລະ ບໍ່ເລືອກປະຕິບັດ. ພ້ອມກັນນັ້ນກໍໄດ້ແຈ້ງຜົນການພິຈາລະນາຂໍ້ສະເໜີແນະທັງໝົດ 257 ຂໍ້ ທີ່ໄດ້ຮັບຈາກ 90 ປະເທດສະມາຊິກ ສປຊ ໃນການທົບທວນບົດລາຍງານແຫ່ງຊາດຂອງ ສປປ ລາວ ຮອບວຽນທີສີ່ ໃນເດືອນເມສາ 2025 ທີ່ຜ່ານມາ. ໂດຍຜ່ານຂະບວນການປຶກສາຫາລືຫຼາຍຄັ້ງ ຮ່ວມກັບບັນດາຈຸດປະສານງານດ້ານສິດທິມະນຸດ ຈາກບັນດາກະຊວງ ແລະ ອົງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ, ຄູ່ຮ່ວມພັດທະນາ, ອົງການຈັດຕັ້ງສາກົນ, ອົງການຈັດຕັ້ງທີ່ບໍ່ສັງກັດລັດຖະບານ ແລະ ອົງການຈັດຕັ້ງທາງສັງຄົມ. ໃນນັ້ນ ສປປ ລາວ ໄດ້ເຫັນດີສະໜັບສະໜູນ 189 ຂໍ້ສະເໜີແນະ, ສະໜັບສະໜູນບາງສ່ວນເຈັດຂໍ້ສະເໜີແນະ ແລະ ບໍ່ສະໜັບສະໜູນ 61 ຂໍ້ສະເໜີແນະ. ນອກຈາກນັ້ນ, ທ່ານ ດາວີ ວົງໄຊ ຍັງໄດ້ອະທິບາຍຊີ້ແຈງເຫດຜົນຕໍ່ການພິຈາລະນາສະໜັບສະໜູນ ຫຼື ບໍ່ສະໜັບສະໜູນບັນດາຂໍ້ສະເໜີແນະດັ່ງກ່າວ, ໂດຍອີງໃສ່ຄວາມສອດຄ່ອງກັບລັດຖະທຳມະນູນ, ກົດໝາຍ, ແຜນບຸລິມະສິດຂອງລັດຖະບານ, ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ ແລະ ແຜນງານຂອງບັນດາກະຊວງ ແລະ ຂະແໜງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ, ປະທານກອງປະຊຸມ ໄດ້ເຊື້ອເຊີນປະເທດສະມາຊິກ ແລະ ອົງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງປະກອບຄຳເຫັນຕໍ່ບົດນຳສະເໜີຂອງຫົວໜ້າຄະນະຜູ້ແທນລາວ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ, ຫົວໜ້າຄະນະຜູ້ແທນລາວກໍໄດ້ກ່າວສະຫຼຸບ ໂດຍໄດ້ສະແດງຄວາມຂອບໃຈຕໍ່ບັນດາປະເທດສະມາຊິກ ແລະ ອົງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ທີ່ໄດ້ປະກອບຄຳເຫັນ ແລະ ສະໜັບສະໜູນ ສປປ ລາວ ຕະຫຼອດໄລຍະການພິຈາລະນາວາລະດັ່ງກ່າວ, ພ້ອມທັງໄດ້ແຈ້ງກ່ຽວກັບຂັ້ນຕອນດຳເນີນງານຕໍ່ໄປ. ໃນຕອນທ້າຍກອງປະຊຸມໄດ້ຕົກລົງຮັບຮອງເອົາບົດລາຍງານຜົນການທົບທວນປະຈຳໄລຍະຮອບວຽນທີສີ່ຂອງ ສປປ ລາວ ດ້ວຍຄວາມເປັນເອກະພາບ. ກົນໄກ UPR ແມ່ນກົນໄກໜຶ່ງທີ່ສຳຄັນຂອງສະພາສິດທິມະນຸດ ສປຊ ສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນໃນປີ 2006 ໂດຍມີຈຸດປະສົງເພື່ອທົບທວນການປະຕິບັດສິດທິມະນຸດຂອງ 193 ປະເທດສະມາຊິກ ສປຊ ດ້ວຍກັນ peer to peer review ເຊິ່ງມີພັນທະເຂົ້າຮ່ວມການທົບທວນໃນທຸກໆ 4 ປີເຄິ່ງ. ຮອດປັດຈຸບັນ ສປປ ລາວ ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມກົນໄກ UPR ມາແລ້ວສີ່ຄັ້ງ ຄືຮອບວຽນທີໜຶ່ງໃນປີ 2010, ຮອບວຽນທີສອງໃນປີ 2015, ຮອບວຽນທີສາມໃນປີ 2020 ແລະ ຮອບວຽນທີສີ່ໃນປີ 2025. ການເຂົ້າຮ່ວມພາລະກິດທີ່ຜ່ານມາຂອງລາວໃນອົງການສິດທິມະນຸດ ກົນໄກ 2025. ໜຶ່ງ. ການທົບທວນສິດທິມະນຸດເປັນໄລຍະ UPR ການທົບທວນສິດທິມະນຸດຂອງສະຫະປະຊາຊາດ. ສປປ ລາວ ໄດ້ຖືກທົບທວນຄືນສຳລັບກອງປະຊຸມ UPR ຄັ້ງທີສີ່ ໃນເດືອນເມສາ ປີ 2025. ໃນວັນທີ 29 ເມສາ ປີ 2025 ສປປ ລາວ ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມຄະນະປະຕິບັດງານຂອງອົງການສະຫະປະຊາຊາດ UPR Working Group ທີ່ນະຄອນເຈນີວາ. ບົດລາຍງານ UPR A/HRC/60/7/Add.1 ໄດ້ນຳສະເໜີຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບສະຖານະພາບສິດທິມະນຸດໃນລາວ ແລະ ຄຳແນະນຳຈາກປະເທດສະມາຊິກອື່ນໆ ໃນຈຳນວນ 257 ຂໍ້ສະເໜີແນະ ທີ່ສະເໜີຕໍ່ລາວ. ລາວໄດ້ຮັບສະໜັບສະໜູນ 189 ສະບັບ. ແນວໃດກໍຕາມ, ຂໍ້ສະເໜີສຳຄັນຫຼາຍຂໍ້ຖືກປະຕິເສດ ຫຼື ບໍ່ປະຕິບັດໂດຍປະເທດລາວ ເຊັ່ນ ຂໍ້ສະເໜີໃຫ້ສືບສວນກໍລະນີການຫາຍຕົວໄປຢ່າງໜ້າເຊື່ອຖື ແລະ ເພີ່ມທະວີສິດທິເສລີພາບ ເຊັ່ນ ສິດທິເສລີໃນການສະແດງອອກ, ການຊຸມນຸມ ແລະ ການຊຸມນຸມໂດຍສັນຕິ. ສປປ ລາວ ໄດ້ຮັບການຍ້ອງຍໍໃນການເຂົ້າຮ່ວມ UPR ແຕ່ຜູ້ຕິດຕາມສິດທິມະນຸດສາກົນໄດ້ເຕືອນກ່ຽວກັບບັນຫາຮ້າຍແຮງທີ່ບໍ່ໄດ້ຮັບການແກ້ໄຂ. ສອງ. ຖະແຫຼງການຂອງສະພາສິດທິມະນຸດ ສປຊ ສະພາສິດທິມະນຸດສະຫະປະຊາຊາດ. ອົງການຈັດຕັ້ງສາກົນເຊັ່ນ FIDH ໄດ້ອອກຖະແຫຼງການໃນກອງປະຊຸມສະພາສິດທິມະນຸດ ສປຊ ຄັ້ງທີ 60 ໃນວັນທີ 26 ກັນຍາ 2025 ໂດຍວິພາກວິຈານປະເທດລາວໃນຫຼາຍບັນຫາ, ລວມທັງການຈຳກັດເສລີພາບໃນການສະແດງອອກ, ການໂຮມຊຸມນຸມ ແລະ ການບັງຄັບໃຫ້ຫາຍສາບສູນ. ອົງການ SRW ຮຽກຮ້ອງໃຫ້ລາວປະຕິບັດຕາມຄຳແນະນຳຂອງ UPR ແລະ ຢຸດການໂຈມຕີຕໍ່ນັກວິຈານ. ສາມ. ການຮ່ວມມືດ້ານສິດທິມະນຸດ, ການເຈລະຈາກັບຄູ່ຮ່ວມສາກົນ. ສປປ ລາວ ໄດ້ຈັດການປຶກສາຫາລືດ້ານສິດທິມະນຸດກັບສະຫະພາບເອີຣົບ EU ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ປະກາດແຜນການວຽກງານດ້ານສິດທິມະນຸດ ມຸ່ງໄປເຖິງທ້າຍປີ 2025. ອົງການເຊັ່ນ ICJ ແລະ ອົງການຄູ່ຮ່ວມງານ ໄດ້ສົ່ງບົດລາຍງານ ຫຼື ການສັງເກດການ ເອກະສານຕໍ່ກັບກົນໄກ UPR ກ່ອນທີ່ຈະມີການທົບທວນຄືນໃນລາວ, ໂດຍສຸມໃສ່ສິດທິຂອງຊຸມຊົນທ້ອງຖິ່ນ, ຄົນພື້ນເມືອງ, ຜົນກະທົບຈາກໂຄງການພັດທະນາ ເຊັ່ນ ການຍົກຍ້າຍທີ່ດິນ ແລະ ການລະເລີຍສືບສວນກໍລະນີທີ່ຖືກບັງຄັບໃຫ້ຫາຍສາບສູນ. ສີ່. ການໃຫ້ສັດຕະຍາບັນສົນທິສັນຍາສາກົນ. ສປປ ລາວ ໄດ້ຮັບຮອງເອົາຂໍ້ສະເໜີແນະໃຫ້ສັດຕະຍາບັນສົນທິສັນຍາສາກົນ ເພື່ອການປົກປ້ອງຄົນທັງໝົດຈາກການຖືກບັງຄັບໃຫ້ຫາຍສາບສູນ ICPPED. ແນວໃດກໍຕາມ, ປະເທດລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນສົນທິສັນຍາສະບັບນີ້ຢູ່ໃນພາກປະຕິບັດ ແລະ ຍັງບໍ່ມີກຳນົດເວລາສະເພາະສຳລັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ. ຫ້າ. ບັນຫາກ່ຽວກັບຊົນເຜົ່າ. ປະເທດລາວໄດ້ຮັບຮອງເອົາຖະແຫຼງການຂອງສະຫະປະຊາຊາດວ່າດ້ວຍສິດທິຂອງຊົນເຜົ່າພື້ນເມືອງ UNDRIP, ແຕ່ລັດຖະບານຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮັບຮູ້ຄຳສັບຊົນເຜົ່າພື້ນເມືອງ ພາຍໃນລະບົບຂອງລັດ, ອ້າງເຖິງຄຳວ່າຊົນເຜົ່າ. ໃນທາງປະຕິບັດ, ຊົນເຜົ່າມັກຈະປະເຊີນກັບຄວາມບໍ່ສະເໝີພາບໃນການເຂົ້າເຖິງຊັບພະຍາກອນ, ທີ່ດິນ, ເສດຖະກິດ ແລະ ການບໍລິການພື້ນຖານ ເຊັ່ນ ການສຶກສາ, ສາທາລະນະສຸກ ແລະ ອື່ນໆ. ສົນທິສັນຍາສິດທິມະນຸດສາກົນທີ່ປະເທດລາວໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນ ຫຼື ຮັບຮອງ, ອີງຕາມຂໍ້ມູນຂອງອົງການສົນທິສັນຍາສະຫະປະຊາຊາດ ແລະ ແຫຼ່ງຂ່າວອື່ນໆ, ສປປ ລາວ ແມ່ນລັດພາຄີຂອງສົນທິສັນຍາສຳຄັນຫຼາຍສະບັບ, ເຊິ່ງລວມມີ ສົນທິສັນຍາສາກົນກ່ຽວກັບສິດທິພົນລະເຮືອນ ແລະ ທາງດ້ານການເມືອງ ICCPR ລາວໄດ້ເຂົ້າເປັນພາຄີໃນປີ 2009, ສົນທິສັນຍາສາກົນກ່ຽວກັບສິດທິທາງດ້ານເສດຖະກິດ, ສັງຄົມ ແລະ ວັດທະນະທຳ ICESCR ປະເທດລາວໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນ ຫຼື ເຂົ້າເປັນພາຄີໃນປີ 2007, ສົນທິສັນຍາວ່າດ້ວຍການລົບລ້າງທຸກຮູບແບບຂອງການຈຳແນກຕໍ່ແມ່ຍິງ CEDAW ລາວເປັນພາຄີຂອງ CEDAW, ສົນທິສັນຍາວ່າດ້ວຍສິດທິເດັກ ແລະ ອະນຸສັນຍາທາງເລືອກ CRC ລາວເປັນພາຄີຂອງ CRC ແລະ ໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນສົນທິສັນຍາເພີ່ມເຕີມຈຳນວນໜຶ່ງ, ສົນທິສັນຍາວ່າດ້ວຍສິດທິຂອງຄົນພິການ CRPD ປະເທດລາວເປັນພາຄີຂອງ CRPD, ສົນທິສັນຍາຕ້ານການທໍລະມານ CAT ປະເທດລາວເປັນພາຄີຂອງ ຄສຕ, ສົນທິສັນຍາສາກົນກ່ຽວກັບການລົບລ້າງທຸກຮູບແບບຂອງການຈຳແນກເຊື້ອຊາດ CERD ປະເທດລາວໄດ້ເຂົ້າເປັນພາຄີຂອງ CERD ຕັ້ງແຕ່ປີ 1974. ລາວຍັງມີລາຍງານວ່າໄດ້ຮັບການຮັບຮອງ ຫຼື ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນເຈັດໃນຈຳນວນເກົ້າສົນທິສັນຍາກ່ຽວກັບສິດທິມະນຸດຫຼັກ. ຊ່ອງວ່າງ, ສິ່ງທ້າທາຍ. ເຖິງວ່າປະເທດລາວເປັນພາຄີຂອງສົນທິສັນຍາຫຼາຍສະບັບກໍຕາມ, ແຕ່ຍັງມີບັນຫາສຳຄັນທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ຫຼື ໄດ້ຮັບການວິພາກວິຈານວ່າບໍ່ໄດ້ມາດຕະຖານສາກົນ ຄື ລາຍລະອຽດ, ສົນທິສັນຍາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນ. ຕົວຢ່າງ, ສົນທິສັນຍາສາກົນເພື່ອການປົກປ້ອງທຸກຄົນຈາກການຖືກບັງຄັບໃຫ້ຫາຍສາບສູນ ICPPED ລາວໄດ້ເຂົ້າເປັນສະມາຊິກສົນທິສັນຍາໃນປີ 2009, ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນຢ່າງເປັນທາງການ. ການຈອງຕາມການໃຫ້ສັດຕະຍາບັນ. ພາຍຫຼັງການໃຫ້ສັດຕະຍາບັນ ICCPR, ປະເທດລາວໄດ້ສະຫງວນມາດຕາ 22 ກ່ຽວກັບສິດທິເສລີໃນການສ້າງຕັ້ງສະມາຄົມ, ໂດຍລະບຸວ່າຈະນຳໃຊ້ຕາມລັດຖະທຳມະນູນ ແລະ ກົດໝາຍພາຍໃນຂອງລາວ. ບາງລັດໄດ້ຄັດຄ້ານ, ໂດຍໃຫ້ເຫດຜົນວ່າການສະຫງວນດັ່ງກ່າວຈະຂັດກັບຈຸດປະສົງ ແລະ ຈຸດປະສົງຂອງສົນທິສັນຍາ. ບໍ່ມີສະຖາບັນສິດທິມະນຸດແຫ່ງຊາດເອກະລາດ. ປະເທດລາວບໍ່ໄດ້ສ້າງຕັ້ງສະຖາບັນສິດທິມະນຸດແຫ່ງຊາດເອກະລາດຕາມມາດຕະຖານສາກົນ. ບໍ່ມີການເຊີນຊວນຢ່າງຖາວອນຕໍ່ບັນດາຜູ້ຊ່ຽວຊານ ແລະ ຂັ້ນຕອນພິເສດຂອງສະຫະປະຊາຊາດໄດ້ຮັບການອອກໃຫ້ແກ່ປະເທດ. ທາງການລາວບໍ່ໄດ້ອອກຄຳເຊີນຢືນໃຫ້ແກ່ຜູ້ຊ່ຽວຊານພິເສດຂອງ ສປປ ລາວ, ເຮັດໃຫ້ການກວດກາສະພາບດ້ານສິດທິມະນຸດຢູ່ໃນປະເທດມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກ. ການປະຕິບັດກົດໝາຍພາຍໃນປະເທດທີ່ຄົບຖ້ວນກັບພັນທະສາກົນຍັງບໍ່ທັນບັນລຸ. ບັນດາອົງການສົນທິສັນຍາໄດ້ຕິຕຽນກົດໝາຍພາຍໃນປະເທດຂອງລາວວ່າ ບໍ່ສອດຄ່ອງກັບການບັງຄັບໃຊ້ ຫຼື ຜົນບັງຄັບໃຊ້ຂອງສົນທິສັນຍາທີ່ຕົນເປັນພາຄີ, ການລາຍງານຈຳກັດ ແລະ ການທົບທວນຄືນຫຼ້າ. ປະເທດລາວຍັງຖືກກວດສອບໂດຍບາງອົງການສົນທິສັນຍາ, ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ແມ່ນສົນທິສັນຍາທັງໝົດແມ່ນໄດ້ຮັບການກວດສອບຢ່າງຄົບຖ້ວນ ແລະ ບົດລາຍງານໄດ້ຮ້ອງຂໍໃຫ້ບາງສົນທິສັນຍາ, ແຕ່ຍັງຊັກຊ້າ. ຕົວຢ່າງຂອງໜ້າວຽກ ຫຼື ກິດຈະກຳທີ່ກ່ຽວເຂົ້າກັບປີ 2025 ໃນເດືອນກັນຍາ 2025 ຄະນະຜູ້ຊ່ຽວຊານດ້ານສິດທິທາງດ້ານເສດຖະກິດ, ສັງຄົມ ແລະ ວັດທະນະທຳ CESCR ໄດ້ປະຊຸມກັນເພື່ອທົບທວນຄວາມຄືບໜ້າຂອງປະເທດລາວ ແລະ ໄດ້ກ່າວຄຳໝັ້ນສັນຍາໃນການພັດທະນາເສດຖະກິດ, ສັງຄົມ ແລະ ວັດທະນະທຳ. ໃນການເຈລະຈາດ້ານສິດທິມະນຸດກັບສະຫະພາບຢູໂຣບ EU ສປປ ລາວໄດ້ແຈ້ງແຜນການດຳເນີນງານລ່ວງໜ້າກ່ຽວກັບສິດທິມະນຸດໃນປີ 2025 ແລະ ສະຫະພາບຢູໂຣບໄດ້ແນະນຳໃຫ້ພິຈາລະນາໃຫ້ສັດຕະຍາບັນ ICPPED ແລະ ສົນທິສັນຍາສຳຄັນອື່ນໆ. ບົດລາຍງານ A/HRC/60/7 ລະບຸວ່າ ລັດຖະບານລາວໃຫ້ບຸລິມະສິດໃນການເຮັດວຽກກັບຂັ້ນຕອນພິເສດຂອງສະພາສິດທິມະນຸດ ແລະ ລະບຸເຈດຈຳນົງທີ່ຈະຮ່ວມມືຢ່າງສ້າງສາ, ເຖິງວ່າຈະມີການວິພາກວິຈານກ່ຽວກັບການຂາດຄຳເຊີນຢືນ.